Bersamamu, bersamamu. Ai, nelpon, nelpon. Once nelpon. Kilak, kilak. Halo. Halo. Assalamualaikum. Salam. Kabar baik, gero, Once? Hai. Au. Gero? Nah, Lebong ba lok ulang tahun yo, ke-15, kini ba acara rakyat, kini ya pesta rakyat. Ari yang di lagi pesta rakyat gi. Pelek, insya Allah. Oh, ade ba ya da artis. Api bae artis ne? Dau? Dau artis, ha, artis do o. Tapi sayang, weh, aturan sepe ba artis do o. Deket keno, eh. Alah, artis keno kute, artis, cari coa keno artis. Alah, janganlah selalu ko protes, ko selalu protes. Ho, misalnya do ba o, oh, misalkan. Lah, artis bawa kute, cari coa ba, iya, artis sebaca ni. Lah, satu nak seliro, kuat. Mula pe harus seliro nu, seliro tun dau lah neker kute, coa pek te seliro. Seliro tun. Ai, seno ko baca, ko nam madeak bae, selalu protes, protes, coa keno ro. Ya, gero klok nu artis, ha, gero klok nu igai artis, artis bawa dau, ya. Ai, caro ngecek ni, uku selalu protes, pek tun artis yo saleak, artis yo saleak, artis yo saleak. Gero gak nu na, klok nu na? Ha? Gerto, eh, karo uku. Ko selalu saleak, dio saleak, dio saleak. Akal klok artis nu nyen, seniwa gak nu dewek. Dio saleak, artis dio saleak, dio saleak. Gero klok nu na? Ay, ay, ay. Oi, bako na ko, amen ko lok artis nu ko semiwa dewek, gi bako notong da pesta rakyat o. Kene pesta rakyat, utuk rakyat dau o. Ko lok suang. Nunuak ne da. Ayok madeak ngen ku, nelpon ku lah. Madeak ne, dio saleak dio. Pek tun artis dio saleak, pek artis dio saleak. Coa si namen ulau tun pening, pengurus ne ba pening ulau ne. Temok je pengurus saleak, pek artis dio saleak. Belo o pek artis, ha, Uut Permatasari, be nu madeak artis melapok, Uut Permatasari melapok da. Pek te Cita Citata. Cita Citata be biasa gi melapok kulo lah, gero keno e? Pek dio terima coa ade ne artis dangau. Ha, ko te coa madeak da. Madeak ngen ko yo, amen ko lok aman, jibeak ko dau ge protes, jibeak ko dau ge cekok, kemliak artis o, jibeak ko kemliak. Ha, si ko bae lok kemliak artis, tun luyen, seliro tun baru idau. Kalau seliro nu nyen, lok pek seliro nu nyen, seniwa gak nu dewek. Ha, nonton gak nu dewek, na makliak suang yo. Jo, coa da. Protes lalu, coa si namen kerjo tun biak dau da. Tun ba sudo, tun sudo, tun mai meker kute. Proposal tun sudo tun kute, ta dio, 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 dio. Ko tinggal ko nikmati, coa ko nam. Ha? Ha, DJ ne nadi nebak nak mebak panggung, coa ko nam. Terus yo macam da, nah, ade ku pengurus, uku je bitang tamu sudo. Nah, ajok Miranda je bitang tamu sudo, dio masai. Pas acara, pertengahan acara, uku keluar. Pew, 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 na uku, madeak ro kute nak dio. Ha? Kaliau dio uku, sudo baru dio masai, ade pek Miranda be nak dio. Yo, coa mako ne. Ku makso nu dio. Jibeak dau ge protes. Jano ben lok pemerintah o, nikmati bae. Tinggal udi kemliak. Coa udi kemliak, ba udi kemliak, ba udi timbo. Coa tun pakso udi, coa. Ha, dio potongan nyo, ba dau protes lalu, protes. Amen udi coa nam kemliak awei o, nroi. Ade udi jago ba keamanan. Amen ade acara uyo yo jago keamanan. Jibeak udi mabuk, jibeak udi arak temtuh ulau tun. Dio becak belago da. Belago sudo si protes, si coa si kemliak artis yo. Tuan nokoa, nokoa da tuan. Nonton nokoa da. Pis, kai, pis, kai. Oh, lak na sudo yo. Ba ko menau, sudo yo. Ko nokoa, keme mokoa ko menau yo. Hoi, lok keramen. Para pro, oi, ba, panitia, oi, ba. Ha, temok je na saleak ko udi. Oi, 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 coa te namen ge klok nu. Lok meker gak nu bae, coa na gak tun klok neker. Kinguak do, ba ko da kerusuhan pas acara ulang tahun Lebong yo.